What I mean jɛnɛ, ram nɛn ɛ kɛl a lar, amen. Tëë ti la kɛn kɛ wa challenge ɛ kɛl, but ciɛ jɛn in di̱i̱t ɛ latdä. Min di̱i̱t ɛ latdä jɛn ɛn. Tëëkɛ gua̱th i̱ ja̱lkɛ kɛ cök. Tëëkɛ ŋuɛny thuäk mi di̱i̱t mi cɛ gɛ rɛ̈ɛ̈k ci dee wä di rɔ ri̱t. Cäŋ luc cop bä burɛ biey wä du ki̱cä mi ci ŋɔak diaal ro̱ŋ. Tëëkɛ mi ja̱lkɛ kɛ cök, kä tëëkɛ mi ja̱lkɛ kɛ riey nath, tɛ thaani dhiec thaani ba kɛl. Ti̱i̱ kɛ riey in ca̱r ɛndan. Mi ci wä wi̱i̱ wa̱a̱ny kuɛ̈th kɛ ji̱, ɛ nɛy tin kɔ̱ŋ ni jäl yɛn kɛɛr rɛy ria̱a̱c. A wa cuudu cam ga̱a̱nyɛ walɛ tëë di tëë ni thi̱n. Kä ji̱n i̱ ci ŋi̱ny ni kɔm la nyuuri nɛ. Ɛ tha̱a̱ŋdu la rɛɛk, ɛ tha̱a̱ŋdu la wec kɛ ɣöö nɛy ti bi la ruac Kuɔth, ɛ tha̱a̱ŋkiɛn wi̱c. Ram nɛn ɛ kɛl a lar amen. Ɛ walɛ. Min go̱o̱r a bä kɔn nyuɔ̱th kɔn kɛ topic lat kɔn ɛ. Ɛ ɣöö ban kɔn ruac ni kɔn kɛ kui̱ riŋni. Ɛn ɣöö rik kɛ ŋuni, what are the problems? Rik tin go̱o̱r kɔn kɛ diɛ woc, mɛ ku kɔn lat di deliverance. Bi Kuoth na luny rɛy riŋni, rik tin luɔ̱ny kɛ na thi̱n kɛ ŋuni. Amen. Riɛk puɔ̱nydɛ ɛ lɛ ŋu, jɛn in go̱o̱r kɔn ɛ banɛ lat. A lat. Riɛk. Ɛ mi nyuɔn tëkdu. Mi tëëkɛ mi ku tëkdu disturb. Mi tëëkɛ mi ku la̱a̱cdu nyuɔn. Mi tëëkɛ mi jak ji̱ jakä ja̱ ci bia free. Mi tëëkɛ mi jak ji̱ ja̱ gak. Tëëkɛ mi jakä ji̱ dɔɔk. Tëëkɛ mi jak ji̱ jakä ja̱ go̱o̱ri mi ci jek. Mi tëëkɛ mi pen ti go̱o̱ri. Ɛn ni ma nyuun tëkdu ma kɛɛliw ɛ jɛ la riɛk ɔ. Amen. Amen. Mi tëëkɛ mi nyuun tëkdu, mi tëëkɛ mi pen tëkdu cuɔ̱ŋ. La wi̱i̱ ca riɛt di cuɔ̱ŋ nɛ, la wi̱i̱ ca riɛt di nɛ ma lat kä ca wä lät. Ɛn nɔmɔ puɔ̱nydɛ ɛ riɛk. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn riɛk thi̱n. Amen. Kua̱c yɛlɛ thiec yɛn nɛy diaal ɛ ti. Tëëkɛ ram mi thilɛ mi nyuun tëkdɛ. Tëëkɛ ram mi tëkdɛ free. Ha? Example. Cäŋɛ ni puɔ̱ny kat ɛ tal puɔ̱nä. Mi cɛ thil kɛ run waŋ wänɛ kɛ thiaŋ. La tëkdu a nyuɔnɛ kiɛ cä a nyuɔnɛ. Ha? O ŋuɛ tɛ riɛk mi di̱i̱t inɛ. La ca cɔl i̱di. I̱ riɛk mi ca wä ŋu bi wä tal puɔ̱nä tëë baŋ thilɛ kat. That is your problem. Kɛ pen i̱ ji̱ ciaŋ. Ŋäc jiɛ jɔɔk guɔmɛ dee ji̱ ja̱ŋ ŋuɛ̈tni na. Kɛ nɛy tin di wi̱i̱ ko̱däni raan jiök ɛ ŋa̱k lɛ ni ɛ moc kat derɛ wee i̱ kat denɛ mɛ kui̱ ɛ ŋu la kat ni a pen ɛmɔ. Kɛ ruac mi jiök wä thuŋ wä beni. So this is the problem. Lunɔ ɛn ni mi pen ji̱ ciaŋ kɛn guɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mi nyuɔ̱n tëkdu mi pen tëkdu wä ba normal. Jɛn ɛ problem. Ram nɛn ɛ kɛl a lar amen. Okay. Kɛ tet guam thieekädu. Jiökni ɛn mi jak tëkdu kä bec. Ɛn mi jak tëkdu kä bec. Ma jak tëkdu kä bec ɔ. Ma nyuɔ̱n tëkdu mɔ. Ma nyieenkɛ tëkdu mɔ. A jɛ riɛkdu. A jɛ riɛkdu. Duŋ ɛn walɛ. Ti̱i̱ kɛ ɣöör. Ti̱i̱ kɛ ɣöör. Lathɛ ti̱tkun piny. Rɛwdɛ mi cɛ kuac jɛn ɣöö min nyuɔ̱n tëk nath i̱ jɛn cɔal i̱ riɛk ɔ. Banɛ rɔ̱dan kulɛ thiec ji̱ kä jɛn ɛ riɛk tuɔɔk ɛ wi̱ni, where it originated. Ala riɛk beni kä. Riɛk in ku tëk lɛ nyuɔ̱n jɛn ɛ wi̱ni kuɛ originated. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw ɛ mi gɔaa kiɛ mi jiääk, min nhiamdiɛn ɣöö biɛ pa̱a̱ny a ɣɔt i̱ beni. Amen. Amen. Riɛk bɛ kä thil luthä raan kɛ mëë ca ka̱m jɛ Kuoth. Mëë ca ka̱m raan ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny i̱ bia duundɛ, cäŋ ëë cɛ thil luth kɛ jɛ, ɛ jɛn cäŋ ɛ bä riɛk kɛ jɛ. Kuoth Nhial mëë cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cak, thilɛ riɛk mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Eden. Te diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi la riɛk. Ti diaal ca rɔ̱diɛn bä luɔc ala riɛk ti kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë kän raan ni thil luth kɛ mëë ca ka̱m jɛ, kän diaal kɛ ŋuni, kɛ gɔɔy kä ŋa, kä raan. Cäŋ ëë ci raan thil luth kɛ Kuothdɛ. Cu riɛk cukɛ tetdi cukɛ ben. Raan ca jiök di yɛn kat ti̱i̱dɛ yopɛ puurɛ ɛ jɛ latdu mi gua̱a̱th mɛ ti diaal kɛ nyinku. But nɛmɛ cuɛ guɛɛr. Kɔn go̱o̱r ɣöö bä ji̱ la̱r kɛl. Nɛy ti ŋuan tämɛ la liŋ nɔ ŋa̱k ŋu cɛ ŋäth ɔ. Ji̱ la rɛw ti la ŋa̱th kɛ raan. Tämɛ ca tap tap kɛɛliw bia jal a ŋak la ŋa̱th ni ŋak jɛ tha̱a̱ŋ nath ŋa̱th ŋa̱th ti̱i̱t ti̱i̱t, tëëkɛ rɛw ti la ŋa̱th kɛ raan. Raan ɛ ɣöö biɛ ŋäth ɛ ɣöö ca your friend. Kä ɣöö raan ɛ friend ɣöö tëëkɛ rɛw. Kärɛw ɛ tɔ̱ mi nhiamdiɛn. Ɛ ɣöö raan bɛ ji̱ advice. Bɛ ji̱ jiök nɛmɛ lɛlɛ. Biɛ lɛl. Bɛ ŋa̱c ɛ raam ɔ lɛlɛ di liŋ nyɛ. One. Ɛ ɣöö ji̱n cäŋ ɛn wee wä jɔɔc ji̱ tëëk mi go̱o̱ri latdɛ. Kä wee jiäk bɛ ji̱ jiök cuɛ lɛl di, cuɛ lɛl. Mi ciɛ nhɔk kä ciɛ bi lɛl, kä kärɛw tin ŋa̱th kä raan. Raan mi la ya jiök ɛ cuɛ lɛl kä biɛ lɛl, kä bɛ ji̱ jiök lɛl ɛ kä ciɛ bi lɛl. Derɛ ji̱ ŋa̱thni. Derɛ ji̱ ŋa̱thni. Kä nhial ɛ jɛn ɛ wee condition kueŋ piny. Ɛ wee jɛ jiɛn diaal ɛ kɔn derɛ kɛ ka̱m Adam. Derɛ ji̱ cam kɛ thilɛ jiath kɛn mi dee lar i̱. But Kuoth go̱o̱r ɛ wee bɛ ŋa̱c ji̱n Adam mi kuɛ mi̱th. Ɛ cɛ nhɔk ɛ bɛ mi̱th. Ɛn wee lɛ Angel wee jiök bä cu mi̱th bɛ nhɔk kɛ ciɛ bi nhɔk. Kɔ tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni nhɔk kɛ ni wee wer ca wee cu wä ci kɛn accept. Te kɔn kɛl kɛ kɔn kɛl. Ram ni nɛy kɛl a lar amen. Makɛ jɛ bia mi ram ni nɛy kɛl a lar amen. Ala nɛy ti ŋuan rɛy tëëkä nhɔk kɛ ni wer. Lo̱k kɛn nu. Lo̱k kɛn wee cu wä. That mean a nyakɔ no̱ŋ ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. Nɛy ti ŋuan nhɔk kɛ ni wee mini nhɔk kɛn wee cu mi̱th. Nɛy ti ŋuan ni kɛn bä nhɔk kɛn ni wee ja̱ŋ. Lo̱k kɛn wee Haleluya. Mi ca kɛ jɔk i̱ ja̱ŋ bi kɛnɛ kɛp mi ca kɛ jɔk i̱ ŋunɛ. Lo̱k kɛn ŋun nhɔk kɛn ni ja̱ŋ. Baba yɛ mi ɛ nyɛ mɛ nyuri ŋua mi la ran yɛ jɔk i̱ ja̱ŋ biɛ kɛp ja̱ŋ biɛ kɛp ja̱ŋ biɛ kɛp ja̱ŋ biɛ kɛp. Rulɛ ni wä jɔk ŋunɛ bi wä yɛ. Deri ji̱ ŋa̱th di. Ku nhial mëë go̱o̱rɛ bɛ Adam ŋa̱c gɔaa kɛ ɣöö mëë cɛ Adam cak. Cɛ la̱th rɛy kakä cɛ jak cɛ jiök i̱ bia kuäär ŋuani diaal cɛ Adam ɣɔaa. Cɛ jiök bi nɛmɛ tënɛ ɣaa cɛ Adam jiök i̱ ti diaal ti cam kɛ ɣaa. Cuɛ ŋa̱c i̱ Adam nhɔk ɣaa. Kɛ i̱ bɛ lɛ nhɔk kɛ bɛ lo̱k. Cuɛ ju jiök i̱ jiath ɛ. Ram ni kɛl a la ram ɛ. That is the problem. Ɣän ba lat i̱ ji̱ gɔaa. Let me advise you. A cäŋ ɛ ji̱n ciek. Kiɛ lapä gat mi te nhiam guur. Riet a rɛw tit tit kɛ gɔaa. Ji̱n tekɛ gaat ti ŋuan ti tekɛ cär ɛ gɔw. Duŋni ɣɔɔ gɔɔy cär i̱ kiɛn. Ci kɛn ka go̱o̱r bakɛ correct in. Puɔ̱ny guur ɛ wa̱a̱ dämɛ cäŋɛ ni mi nhɔk kɛ lɔcdɛ la ca ɣɔ̱nɛ i̱ bɛ ji̱ jiök i̱ cuɛ lɛl. Ciɛ ɣöö guic i̱ cɛ gɔaa. But go̱o̱rɛ ɣöö bɛ ŋa̱c i̱ gɔaa kɔn raan luthɛ min thuɔ̱k ɛ ɣöö biɛ ŋa̱c i̱ gɔaa raan i̱ luth i̱ ji̱ ɛ ɣöö jiök i̱ cu nɛmɛ lɛl. Kä cɛ bi lɛl. Gua̱a̱th ɛ bä rik thi̱n. Gua̱a̱th ɛ bä problem thi̱n. Ɛ ɣöö ca wä cuɛ lɛl cua wä bä lɛl. Cua wä lɛl ɛ cua wä bä lɛl. Ɛ wä lɛ ber ɛ ci tuɔɔk rɛy kakä kɛ Eden. Ɛ jɛn gua̱a̱th in kuäär yɛ kuɛ tëëdi kɛ originate thi̱n. Amäni walɛ bä mi nyuur ri gua̱a̱th mɛ mɛ rɛy tëëkä du min wä ɣän nhiam ci ri gubi thɔk. Mi lo̱k i̱ ɣöö jiök ji̱ i̱ cuɛ lɛl ɛ ciɛ bi nhɔk ɛ riet ɛmɔ bi ri ku ŋuan. Ram ni ni kɛl a la ram mi ba ji̱ cɔl i̱ bi ŋuc. Bä tek bä thiäkädi. Tɔbɛ. Cäŋ ni a walɛ. Buɔth in bä rik thi̱n. A thil luthä. Kä mi ca lar. I̱ cuɛ lɛl. A walɛ. Liŋ luek. Rɛy kɛ cɛ na jiök na ram mi ci luek liŋ. Bɛ da̱k kɛ da̱k mi cɛ rɔ bi luäŋ kɛ jɛ. Adam mëë cɛ luäk kɔ nhial luäk. A tämɛ jɛn te prɔth barbar bä na ni kɛ kulɛ ti. Ɛ jɛn te yieth lɔɔk kɔ piny. Ɛ jɛn te ɣöö muny ni ɣöö. Ɛ jɛn te ɣöö päl raan ni kä mɔ. Palɛ go̱r ni ɣöö bi na loc guɔ̱ɔ̱r dee ca na joc thi̱n. Ram dee ni kɛl ala amen. Mi ɣöö ɛn ti di cikɛ bi la ti bi loc guɔ̱ɔ̱r dee ca lar bi na te di bi na loc thi̱n. Guɔ̱ɔ̱r dee jiɛn na thi̱n bi na loc thi̱n kɛ kɛl la di ti. Mi go̱o̱ri loc thi̱n. Bi te lar kɛ kɛ ba lat bi kɛ lat. A jɛn gua̱a̱th in bä problem ni diaal thi̱n in ɛmɔ. Okay. Kɛ rik ɛ tɔ̱ɔ̱n tämɛ kɛ thaak ɛ kuk ɛ originate in wani. But kuk ɛ lɛ ben kä kɔn kɛ dup din kiɛn. Kɛ dup din kiɛn kuk ɛ lɛ ben kä kɔn kɛ kɛtɔ. Wä kɔn kɛl kɛ kɔn kɛ kɛl. La wä nɛ kɛ tɛr mɛ kam nhial. Liŋ dup din bä kɛ rik. Kɔ mɛ tet ku la piny. Kɛnɛ da̱ŋ di ci raan dhɔriɛn kɔn tekɛ keŋ nyɔc mi di̱i̱t. Ŋa̱c dhɔriɛn kɔn tekɛ keŋ nyɔc mi di̱i̱t. Gat guɛn. Mi go̱o̱n a wä. Mi go̱o̱n a wä tɔ̱ɔ̱c. Tekɛ ram mi tekɛ kek. Jesus. Canɛ kɛ nyal bɛ thil kɛl, hallelujah. Jacob ni luuth ti wecɛ mɛ kärɔ. Ɛmɛ luuth wecɛ baarɔ bä, ba pɛm. Kɛ thil yɛ luuth yɛn inɛ bä gua̱n kɔŋ. Yɛn ɛ ŋɔak ka kunyikun, but ba kä tɛ̈r raar. This one. Duɔ̱ɔ̱p in nhiamdiɛn. Ram mi nööŋ rik ala duɔ̱ɔ̱p mi bäkɛ kɛ gua̱n jiäkni. Mi maari yɛn ɛ gua̱n jiäkni thil mi pi̱n rik. Rik ku bikɛ ŋuan ɛ bikɛ cäni kɛ luaŋ kɛ ci la ruac ɛmɛ. Yecu Kritho cɛ ji̱ kua̱ri jiök i̱ yɛn ni lo̱k yɛn wä bia ruac jɛ liŋ. Yɛn ji̱ Juudh ti yɛn ɛ cikɛ yɛn gaat cieŋ kuäärä Kuɔth. Yɛn kɛ yɛn gaat Beelzebul. Beelzebul mi luɔ̱ni ɣöö kuäär gua̱n jiäkni. Kɛ thok li̱thni cal kɛ jɛ prince of flies. Mi ca wee prince of flies ala ɣöö kuäär luaŋni. Kuäär luaŋni ŋäc yɛ luaŋ. Te kɔn ŋɛ luaŋ tɔc kɛ luaŋ lɔw kɛ luaŋ gua̱a̱th kɛ luaŋ in ca̱r tɔɔt indan kɛ luaŋ diaal tɔ kuääriɛn ɛ gua̱n jiäkni. Ram mi nɛy kɛl ala ram mɛ. Amen. Ɛ cäŋɛ ni thilɛ ram mi määth kɛ luaŋ, luaŋ ɛ gua̱n tɛɛr ran kɛɛliw. So ca gua̱n jiäkni cɔl i̱ Beelzebul kɛ thok Ibru kɛ thok li̱thni luɔ̱ndɛ ni ɣöö prince of flies. Kɛ luaŋ diaal in kɔn kɛn diaal kɛ ɣöö kɛ ji̱ tɛɛr ni ɣöö kɛ ti jiäk luɔ̱ni ɣöö kɛ ji̱ tɛɛr ran bikɛ ran nöŋ pɛy inɔ bɛ mi maari kɛ gua̱n jiäkni. Cu na thiec ri kä bäkɛ nikä cikɛ bi guut ɛ cäŋ pa̱a̱l nath wanɛ ɛ ni mi cia da̱k. Yɛn ɛ ŋa? Yɛn ɛ Cɛy-tan. Ram bä nɛy kɛɛl ala amen. Amen. Kä Bayböl Jɔn cuk ɛ wäl bäth wäl cɛ nath jiök in bä ween kɛ ɣöö bɛ kual kä bɛ yär kä bɛ nɛk. Bä ween kɛ ɣöö bɛ kual kä bɛ yär kä bɛ näk. Mi te gua̱n thiek ɛ bi käp riet ɛmɛ go̱o̱rɛ banɛ lat kɛ. Bä ween kɛ ɣöö bɛ kual kä bɛ näk. Bä ween kɛ ɣöö bɛ kual kä bɛ näk. La̱rɛ lɔ̱ŋ, bä ween kɛ ɣöö bɛ kual kä bɛ näk. Tekɛ rɔ Uganda ala kɛ wä pɛli ca wä mi ci rɔ ru jakä ma cueer. Gua̱a̱ bin wa jɛ wä kɛ pɛl. Ba kä kɛp kɛɛl kɛnɛ ji̱ mi wa wä thiec kɛ ji̱, ji̱n bi biɛt. Ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛɛl luɔc ɛ min cɛ lat kä cal yɛ määdu bi luɔc ji̱n ba i̱ yɛn kä thiec ji̱n kɛn a kɛɛl kɛ jɛ kɛɛl. A lar ji̱ ci Bayböl ruɔ̱n mi gɔaa lat ca wä ba di diaal in te caam. Tin cɔal kɛ i̱ Rɔm, tin cɔal i̱ Bɛɛni, bakɛ jiök i̱ wiaa rɛy maac mi ca rialikä kɛ kui̱ gua̱n jiäkni kɛnɛ ja̱a̱kɛ. Mi ŋun i̱ wee ca mac ca rialikä kɛ kui̱diɛn, ca rialikä kɛ kui̱ gua̱n jiäkni kɛnɛ ja̱a̱kɛ. Dunia cikɛ rɔ̱diɛn jakä mäni ram mi wäär, bakɛ yiɛn kɛɛl rɛy maac kɛ ŋa? Kɛ wäär. Ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛn. An tëëkɛ ruac mi ca lat kä Mandɛɛŋ. Sunday ɛ pay wä ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Conference ɛ lɛ nɛy kä Mandɛɛŋ cɔt ɛn ɛ gäk nɛy ɛ rɛy thuɔ̱ɔ̱ŋ Mandɛɛŋ di̱i̱t ɛnɔ. Cua kɔn ka̱n kɛ gak a ba nɛy jiök ɛ gat kɛl i̱ pak. Amen. Mëë cɛ wä wi̱el ɛn guamɔ. Min ti nɛy wä ben nyuuri ruac kɔ bi pɔ kä cu gua̱n di̱t ni diaal. Gat yio̱w ni dɛŋ ni ŋa̱a̱n ni diaal cikɛ ben gua̱a̱p pal. Kɔn gua̱a̱p ruac nɛy thi̱n la nɛy ni gat rɛɛk ɛ wee bia gat rɛɛk bi ci ni gat rɛɛk ɛ duɔ̱m ɛ tëëdi. Kɛ ruac gua̱n di̱t ni nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Amäni wi̱c mi di̱i̱t mi raan Ŋundɛŋ. Tëë Ŋundɛŋ kɛ kɔrɛ mëë ca lɛ wä gɔn ɛ cɛ tɛm mi wä cɛ gɔn. Then cu gua̱n di̱t lɔc jɛ lɛ wä tɛɛk cuɛ wä nɛy tɔ̱ lat kɛn kɔ. Ɣän ɛ ji̱ la ruac mi. Ruac jɛ cä lat kä Mandɛɛŋ jɛ nɛ. Cä lat jiök i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal i̱ cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kɛn gɔwni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn Nuääri tin pal kɛ kuth gueeni rɛy wec. Bia rɔ diaal in der tuo. Ja̱a̱ŋ diaal tin tɛ̈r kɛ ko̱ri kɛ ja̱a̱ŋ tin ca rɔ diaal rialikä bikɛ nyieny kɛ Nuääri. Nɔakɛ ni kɛ ɛlɔ̱ŋ kä Nuäär mi pal kuth gueeni. Kɛ ɣöö diɛ ɣä ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛn. Ala gat mi ca lam ɛ gua̱na. Cärɛ kɛ jiath mi ca cop cio̱ŋ ni̱i̱kɛ mi ca cio̱k ɛ waŋ kɛ mac. Inɔ bä mi tëëkɛ mun mi ca lamɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ maar kɛ Kuoth kɛɛl. Ɛ mun ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ jiɛɛk ɛ cäŋ ɛ wa̱a̱ tɛ̈r kɛ baŋ kɛ nhial. Kä kɛn a kä kɛn mun kɔn maar kɛnɛ Kuoth mun ni ɣöö kɛn baŋ ɛ tɔ̱ cikɛ bi mɛn. Ruac kɛ kualɛ go̱o̱rɛ bä lat thi̱n jɛ nɛn. Cä kɛ jiök i̱ kɛ ɣöö di mi kap yɛn ko̱r ɛ tämɛ cä kɛ ka̱m cäät. Cä kɛ jiök mi ya ko̱r kap dɔ̱ŋ dee cieŋ puɔ̱l la̱a̱ dee kɛ jiɛɛm dee kɛ wee i̱ bɛ guic nɛy. Kuoth i̱ bɛ guic duɔ̱ɔ̱pda. Dee kɛ gök jiɛn ya jek ɛ jek dee kɛ ni jiök mi ni nɛy guic ɛ. Dee kɛ jiök i̱ te yɛn kɛ ba̱a̱r i̱ jɛn da̱a̱r ɛ wut ɛ bärɔw. Kɛ ji̱n limit i̱ jɛn diɔ̱k. A kä bi nɛy te di̱t i̱ ɛy ɛn i̱ bia guic. Kuoth bä tëëkɛ ti dee rɔ la̱t. Ɛ kä bakɔ ji̱ moc kɛ ɣɔ̱k. Duŋni ɣän te ɛn i̱ woc ɛ bɛ kɛ jiök inɔnɔ ca bi woc baaŋ mi tëëkɛ nɛy ti guic yɛn ɛ tëë ca̱ŋkɛ. Dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ ɣöö lar i̱ ca̱ŋ ɛ jɛ cie man yɛn. Cä kɛ jɔk kɛn cie man yɛn ŋäth cieŋ pälak kɛn cie waŋ din kɛl ku duël kɛl kärɔa. Kɛ kɛn nɛy din jiɛn kap kɛ ko̱r kɛɛl mi nɔ mi cukɛ ko̱r kap ŋäc kɛn ɛ wä nyiëëc ni kɛn kɛ ja̱a̱ŋ mi cieŋ pälak liaadiɛn. Ci kɛn ɛ la wä woc wä kɛn ɛ nyɔk mi käm kɛn ɛ cie man yɛn. Lunɛ run cie man yɛn ŋun bi tuɔɔk kɛ mɔ kɛn ɛ wä liŋ i̱ wä ca kɛ tuɔth bikɛ naap bä nä wuni. Ɛ kä cɛ pälak mɔ kɛn kɛ näk ɛ bär cɛ waŋ kärɔa bɛ dak. Kɛ rɔ min däk jɛ däk ɛ ja̱a̱ŋ bi döl däk ɛ ji̱ tɛr ti te wi̱c ti la̱r kɛ jɛ kɛ Nuääri kä ci kɛn kop. Ila kun muɔ̱ɔ̱n ci kɛn pal. Ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛn. A lar ji̱ bä ci dee mɛy ram mi gɔaa mi ci pal ɛ ci kuoth in cak di ɛ ci pal. A wal ɛ mi guur ɛ ci ri ku bi ben maari kɛ Kuoth kɛ ci Bayböl a lar ni thiekɛ rɛɛdun kɛ Kuoth kä bi Kuoth nya rɛɛdu thiek kɛ yɛ. Kɛ jɛn ram mi kɔn lɔcdɛ, kɛ jɛn ram mi tekɛ pälikä, kɛ jɛn ram mi tekɛ gɔɔy kä thiekɛ mök. Yɛn mi wä yɛn wä maar kɛ ɣɔw tak yɛn rɛɛdun kɛ ji̱ tɛ̈r ŋa? Ji̱ tɛ̈r Kuoth. Aŋa mi nhɔk ɣöö bi da̱k ɛn gua̱n jiäkni? Ɛ? Aŋa mi nhɔk ɣöö bikɛ da̱k ɛn gua̱n jiäkni? Aŋa mi nhɔk ɣöö bi kap ɛ kɛ nhial ɛlɔ̱ŋ? Yes. La̱rä kɛn thaak thaak ŋa̱th bi nɛy da̱k kɔn ɛ Cɛytan. Ci nɛy bi maar. Ci nɛy bi jal kɛɛl. A cäŋ ni thuk thaak bä ci nɛy bi bua̱a̱l. Ɛ dee ta̱a̱ ŋäc yɛn ɛ tëëkɛ nɛy ti lo̱k ɛ wä tekɛ gua̱n jiäkni kɛ ɣöö guic kɛn ɛ tëë ti ca bi jek. Kɔn min thi̱n a bi jek Kuoth da̱a̱n la li̱pɛ. Yecu jiök ɛ ji̱ da̱k ɛ yɛn gua̱n jiäkni kä li̱pɛ. I̱ Yecu ben ŋi̱cɛ bɛ ben liɛp. Cɛ ji̱ bi cu mal lɛ tin a Cɛytan ka lät kä ji̱. Kɛ ɣöö Cɛytan jakä yic a jek i̱ cɛ wä thia̱k, jek i̱ ciek ɛ thia̱k, jek i̱ kuën ɛ thia̱k, luɔ̱n ɛ bi lɔcdu yɔ̱a̱ tap. Lun ɣöö bi thaak thiaŋ yɔɔp yɛ lɛ lik. Lun ɣöö bi lɔ ruec yɔr kɔŋ bo̱o̱r bi run waŋ lɛ lik. Lun ɣöö ŋuɔ̱ɔ̱k mɔ bi lɛ nyieny kɛ raan ba ji̱ lɛ lat i̱ bumi. Lun ɣöö cɛy tɛn nyin di tɛk thiaak ti nööŋ ɛ thiakä. But Yecu bɛ ji̱ jiök ɛ päl kɛ. Kä bɛ ben biɛt. Ɛ jɛ nööŋ nɛy ti ŋuan ɣöö bikɛ ŋu lɛl ɔ. Bikɛ dhak ɛ gua̱n jiäkni. Bi ŋäc ji̱ ŋa̱ ruac bɛ, ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛn. Yecu bɛ yɛ thiakä ben bɛ cɛ puth kɛ bä cɛ kɛ jakä thiak. Amen. Nɛrɛ dɔk bä yɛn Cɛytan ti na ŋuan kä Yecu in thiani kɛ nyinku. Ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛn. Bi go̱o̱r ɣöö kuɛl in nhiamdiɛn ɛ ɣöö dakɛ yɛn ɛ ŋa? Ɛ? Yɛn ŋa? Yɛn ɛ ŋa? Okay. Tekɛ nɛy ti ŋuan ti ci dakɛ gua̱n jiäkni bi luäŋ. Dual gakɛ gua̱n jiäkni. But a lar ɛ ji̱. Gua̱n jiäkni duŋ walɛ tɛɛr ram mi biɛ woc. Amen. Mi tiamɛ ji̱n wän cu dual kɛ thaak ɛ nyuur mɛ cu dual ɛ ji̱ mɛ rɛ ka̱m cɛɛt mɛ. Tɛkɛ wut mi ci kuɛn kɛ ciek mi gua̱a̱ mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kaw. Tɛkɛ la kaalɛ. Kɛ mi an rɔ luääri. Cia wen ciek. La wen ŋa. Wut ca moc kɛ duelɛ kɛnɛ ciek dɛ kaalɛ duundɛ la jiɛnɛ. Kɛ cäŋ kɛl yɛ jɛn jɔ̱ɔ̱r kɛnɛ mal ben kä yɛ wä tekɛ nyuɛɛr ti tiani. Cɔ ya di̱ŋ di̱ŋ inap nyuɛɛr. Liŋɛ na. Amen. Amen. Ti ciek cu wä duee cɛ wä tɔɔt kɛ cu mal niɛn in ciek. Liepɛ cɔwdɛ ti lɛt ben kɛ nhiam. Ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛ. Ci lɛt ben. Lɛt min cɛ ben kɛ ciek bä kam piny. Go̱o̱rä gua̱a̱m bɛ kac. Puɔ̱ny cɛ wut ɛ jɔr ciek ɛ ni̱n ri̱t ɛlɔ. Cɛ lɛ rɔɔdɛ kak piny wi̱i̱dɛ. Ci wut ɛ naan ben. Thilɛ kɛ muni kɛ cɔw ciek. Min ɛ jɛn ɛ kac ɛ duel in ɛ cuɔ̱m mi di̱i̱t mi ci wä piny jek. Bä kuɛl ɛ wä bɛ thiap bi nɛn ɛ cuɛ jek ɛ lɛt. Kä ciekdɛ a tɔɔcɛ min a jɛn i̱ guic jɛ cuɛ ciekdɛ guic jɛ wee ciekdɛ thilɛ mi ciɛ ni näk. Cuɛ guic mi wee lɛt wi̱i̱ yiëë bi yɔɔk kɛ kɛ mut. Dɔ̱ŋ bi lɛt ciek dɔ̱ŋ. Cuɛ muni la piny ram nɛn ɛ kɛɛl a la ram. Cuɛ muni la piny. Mëë jɛ muni mëë jɛ lɛ la piny. Cuɛ lɛt käp raam yi kɛ da̱ŋ rɛw kɛ pi̱tkɛ. Kɛ kula yuthɛ kä biɛlɛ nyɔk. A kä biɛlɛ nyɔk. A kä biɛlɛ nyɔk. Aleluya. A kä biɛlɛ nyɔk bi ciɛ dee ben guec piny. A walɛ cɛytan ba jɛ kä biɛlɛ nyɔk kuäär Yecu Kritho. Aleluya. Kɛ jɛ tɛ yi guec piny kɛ rum. Tɛ yi guec piny kɛ pɔt. Tɛ guec piny ti ŋuan kɛ kɛn ji̱ ruc ti kɛn baŋ ti Yecu Kritho ben jɛn bɛ ji̱ jiɔk kä biɛlɛ nyɔk ɛ walɛ kɛ ciöt Jesus. Ɛŋɛ ma rɛ ba cɛytan jay raar. Yecu kärɛ raar ni kɛ kɛ kuɔm wi̱dɛ. Haleluya. Ti kɛ baŋ kɛ ki̱n yi̱ mɛ taar. Ki̱n ni pan, ki̱n ni sɛŋɛ, a walɛ ram in ci ji̱ miɛt, kä ci ji̱ kam piny go̱r ɛ wecdu, a walɛ ba jay raar kɛ ciöt Jesus. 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 Yesu Kritho is the King of Kings. Kä jɛn ciɛ kuäär mi lat kɛ mi jɛ kä, lat dɛ ni naath ikä. Kuäär ŋuan a yi̱n ŋi̱n kɛ ji̱n mi ji̱n bi jiɛ Yecu teni jɛn kɛ title. Ala lät kɛ tin di kulɛ lät kä jɛ kɛ ɣöö kuääru kɛ kɛn kulɛ lät kä jɛ tɔ. Kɛ ɣöö kuäär ba kulɛ pap. Kuäär ba yi̱n ŋi̱n nɛy bä yɛ näk ŋi̱n yɛn ɛ nɛy di kɔn ben na bi jɛ kuäär yɛn ku naŋ ŋɛn kuäär raar. Ca bɛ jɛ nɔŋ. But Yecu la naŋ ni ji̱ raar an bɛ nɛy kɛl ala raar bɛɛk. Yecu la pap ni kɔn, aleluya. Yecu la thil ni ji̱ kuɛn, aleluya. Ram a ram di pal kɛ ram di nɔk. A lat ji̱. Mɛri diaal ti. Ti nyi̱i̱ ti ma tɔ ken ben tɔ. Bikɛ mual ken ya piny nɛ bi kɛn lar Yecu a kuɛ. Amen. Kɛ tɛ nɛ di ŋuan a wä kɛn ŋa̱n ni ben. Kɛ ni ben tɛ ŋa̱n ni ŋuan ni ca rɔ di rit. Kɛ wä rani ba wä kueth group. Group a ca bi wi̱i̱ ŋɛ jɔk du Yecu. A bi na kɔn ben ni kɛn. Amen. Amen. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti lo̱k kä Yecu ba kɛ lɔ kueth group. Group ɛ kɛ ca bi wä wi̱i̱ ɛ bi kɔn bɛ nɛn kä Yecu. Yɛn. Dap ɛ kɔn kɛ cäŋ kɛl. A cäŋ ni cuɛɛk. La guɔ̱ɔ̱r bɛ ni rɔ. Ɛ mɛn ni kɔn ni bɛ nan kä Yecu banɛ guɔ̱ɔ̱r rɔ. Duŋni ɣɔɔ mi ci cäŋ bi ben. Mal yɛ accept. Ɛ mɛn ni kɛɛl a lar amɛn. Cɛytan ɛ kä biɛlɛ nyɔk walɛ cɛ bi nyɔk. Rɛwdɛ. Kuɛl ni mi Rɛwdɛ kɛ dueer. Ji̱n mi ji̱n gua̱n dueeri ci rɔ ji̱ ki bi tëk rɛy dueeri. Ci ri guut i̱ guut. Kä wa̱a̱ däk mɛ wä thi̱n kɛ ɣöö der nööŋ ɛn i̱ riɛk. Thilɛ der mi ci riɛk nööŋ. A cuk lɔc duɔlɛ. Amen. Ala der mi dee bɛ ri̱t baaŋ kɛnɛ riɛk nööŋ ji̱ thilɛ ji̱. Ɛn i̱ der mi ci la tiɛkɛ rikɛ. Ɛn i̱ der mi ci la tiɛkɛ rikɛ. Ɛn i̱ der mi ci la tiɛkɛ rikɛ. A walɛ mi go̱o̱ri ɣöö bi ri ku bikɛ gɔw. Jaŋ ni rɔ kɛ gua̱n cuŋni. Amen. Okay. Mi ci dɔm. Peri ŋuan. Amen. Lat kɛ ji̱. Peri ŋuan. Riɛk in nhiamdiɛn. A wä bi cieŋ i̱ yiëë dualɛ forever. Ala yiëëdu cɛ bi, ala tëkdu cɛ bi a free, cɛ bi te security. Ɛn area bi ca di̱i̱t wi̱c ca ŋa̱c ni. Wä kɔn kɛl kɛ kɔn kɛl. Ɛ problem kiɛ ciɛ problem kɔn kɛl. Problem. Rɛwdɛ bä mi ca ji̱ gui̱c ca dek. Ba ji̱ ruk. Ba ji̱ duec. Sometime bä dee yi lɛ li̱w dee yi ŋɔk. Diɔt yɛn iwä bi kɛk in jiääk bɛ wee jal. Ce̱tkɛ lɛ ŋu. Ce̱tkɛ jap jap. Kä riɛk ɛ tɔ̱ tämɛ no̱o̱ŋ kɛ ŋu? No̱o̱ŋ kɛ duer kiɛ no̱o̱ŋ kɛ ŋu? No̱o̱ŋ kɛ duer. A wal a cuk lɔcdan nɛy diaal i̱ nyin ŋuan ci kɛn a da̱a̱ thiec i̱ ŋu bäkɛ ri kämɔ. Ji̱ ami cieŋ rɛy dueeri dee ri kuk. Ɛn a lɛr ji̱ ma tëëkɛ duer mi ci riɛk no̱o̱ŋ. Ɛn i̱ duer mi ci la tëëkɛ riɛkdɛ. A wal mi go̱o̱r kɔn wä banɛ gɔw kä bi ri kɔn kuɛ̈ɛ̈. Wä ŋɛ rɔ rɛy dueeri. Ram nɛn ɛ kɛl a la ram ɛ. Mi ci rɔ jek a la yɔ̱ŋ kɔaŋ lo̱ŋ ɛ duer ri kuk kulɛ kuɛ̈ɛ̈ di. A la mɔ kɔaŋ di wä kui̱c bi gua̱a̱ bä riɛk bi pi̱n ɔ. Kar kɛl kä lar ɛ kɛ 2002, ɛ tɛm mi ci dɔp ɛlɔ̱ŋ. Cɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ kɛ jälɛ kɛ pɛs rɔl mi ca̱r. Bɛn mëë cɛ cuɔp cɛ bɔl jɛ ŋa̱r kɛ pa̱a̱k ka̱n, ŋa̱r kɛ pa̱a̱k ka̱n. Ma ŋa̱r kɛ pa̱a̱k ka̱n ɔ, cɛ pa̱a̱k ka̱n bɛ nɛn. Bɛn cɛ na jiök ɛ kap ɛ pɛs rɔl ɛmɛn. Ɛ jɛ lɛl i̱ wi̱i̱ cɛ wä bä rɔɔdɛ yor, ca jiök ma ciëp ŋa̱c, cɛ wä cɛ kɔn ŋa̱c. Ca pɛlɛ, kɛn mëë cɛ ŋa̱k kɛ ŋa̱k nɛm kɔaŋ. Mëë wä rɔɔdɛ wä yor kɛ gua̱n jiäkni la jiath luäkɛ. La jiath luäkɛ kɛ riɛk. Ben in gua̱a̱mɔ mëë wä rɔɔdɛ yol a tharɛ yɔɔm nhial a puc ɛ gua̱n jiäkni. Ben cu kui̱c la kɔn ɛ pɛn i̱ tet. Cukɛ lɛ kɔn pɛn i̱ lɛc kɛ piny. Mëë cikɛ pɛn piny kɛn da̱ŋ ŋuan. Cukɛ bɛ piny pɛn lieth ɛ ŋa̱a̱n ben a jiɛk ŋa̱ yɛ piny. Kä pɛn ram mi cɛ piny. Haleluya. Ɛ jɛn ɛ pek la na thiec i̱ ŋa moc ɛ riɛk ɔ. I̱ na thiec i̱ ŋa moc ɛ riɛk ɔ kɛ wuni lɛ di tɔ. Ma lät ku your activity. Lät ku pua̱nykiɛn kɛ kɛ nööŋ di̱t ri tɔ̱. Amen. A cäŋ mi na pal bä kɛn thaak ɛmɛ mi ken yɛ go̱r bi rɔ ri rɛy dueeriku ŋuɔ̱t ɛ kɛ riku mi mɛ bikɛ ben. A walɛ mi tëëkɛ ram mi nhɔk jɛ wee bi ri kɛ thɔk. A jɛ mi wee rɔɔdɛ kɛ ciaŋ dueeri kɛ ciöt Jesus. Kɛl cäŋ jiäk kɛ ciöt Jesus. Kɛl ram dee kɛ cäŋ jiäk ni mi dee tekɛ mal. Ɛn ɛmɛ jɛn thɔɔth in di̱i̱t in thiäŋ ɛ kɔn diaal. Kɛ ciɛ pɔk ray ma ɣa̱l. Amen. Amen. Community dan go̱r rɔ dee cäŋ cäŋ cuŋni. Yɛn. Tëë ray la na bäkä mandɛŋ. Ba la la example. Cä la jiök kä tämɛ nuääri ci ka göör kuääri. Ci la göör kuääri la raan a lar bia bä yɛ ruac. Tekɛ jɛ thilɛ jɛ ro̱l nuääri ni wal mi wi̱i̱ history nuääri jɔk thilɛ ram la na jiök bia ben ɛ kuääri wun thilɛ jɛ kɛ nuääri. Ala nɛy da̱ŋ rɛw kä rɔɔdiɛn ni wal rɛy nuääri kɛ la na jiök tɔ bia bä yɛ ruac. Nɛ rɛw. Ram mi nhiam ɛ tuth dɔaal mi te rɛy ga̱a̱ni tiaani rɛy dɔaal rɛy tɔɔrä. Bɛ kɛ kula jiök ɛ bia ben ɛ kuäär wun wiaa yiɛn ɛ dɛy nööŋ ɛ pek i̱ kä bɔl ɛ rec ɛmɔ. Lo̱n ɛ ɣɔɔ jɛn ɛ jɛ laar jɛ mɔ bä yɛ ruac. Ram ni nɛ cual ɛ ram mɛ. Kuɛ ga̱a̱ni tiaani yɛ kok. Tämɛ di yɛ kɛ rɛy di pin mɛ wuni di di tekɛ gua̱l mɛ ni gua̱l yɛ bia yɛ ruac. Kä bä. Manɛ cɛ cɛ ri kɔn cikɛ bi guut. Rɛw mɛ ni diɛn ɛ yɔ̱ŋ. Ni da rol ro mi cɛ yɔ̱ŋ bɛ na bi kok ɛn guurun kä jɛ lɛ lɛw bɛ na mi jɛ lɛ lɛw kɛ dɛ na kɛ bieyni. A walɛ ji̱n ci kulɛ yɔ̱ŋ wala na kok mɔ bia bɛ ni kuɔrun na bi ŋu ca ji̱ wi̱c ji̱ wä. Ram mi ni kɛl ala ram mɛ. Mi ni wä ji̱n mi la ti la di kɛn ti lɛ di ŋäc ni jɛ gɔaa wä kɛ source of your problem. Ŋäc ŋuɔ̱tni kɛ cäŋ tä rɛy wi̱c bɛl kɛ naath riɛk dee nɛmɛ bee gua̱a̱m mi ca yɛ luäk ɛ gat mal lɛl ca nɛmɛ lɛl inɛ. Ɛŋu cu nɛmɛ tenɛ ji̱n di naath ɛ ko̱o̱k i̱ kɛ ŋuni lɛ ti tɔ̱. Ɛ walɛ mi bi cop lɔɔcdu kɛ thaak thiaŋ ɛmɛ your activities, your acting. Ti lät di lät kɛn diaal bikɛ luny kä ji̱. Mi gɔw kɛ bikɛ ben ɛ gɔaa, mi bäth kɛ mi dee rikɛ jiäk bikɛ ben ɛ ciöt. Ɛ walɛ wër kui̱c in gɔaa bi Yecu Kritho bɛ cuɔ̱ŋ kam bi yɛn ɛ lɛt min jak ji̱ jakä jaak bi ri cieŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö bi dueelä. Ɛ walɛ bɛ jɔɔc raar kɛ ciöt Jesus. Okay, mëë te duun kam nhial mi te ram nɔk yɛ dee te cäŋ cäŋ. Min te lɛ pit dɔɔk ti cuŋä. Ɛ mi tɛk tɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi lat cieŋ i̱ cuŋni tuɔɔk in thiaani. Tɛk bi nanɛ. A ti du te nhial, a ti du te nhial, mëë ni ɛ liŋ. A mi tɛk tɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö lat cieŋ i̱ cuŋni bɛ bɛ rɛy tëëkädu. Nɛy diaal i̱ ŋuan i̱ kɛn mɛ guic i̱ kɛn mɛ, ɛ ŋuɔ̱ɔ̱p i̱ nyuur kɛ thi̱nɛ. Nɛy diaal i̱ lat kɛ ruac Kuɔth ti, nɛy diaal a yiëëdi jiäk ɛ tɔk kɛ. Cikɛ lät kɛn dueer, cikɛ dueer lat, ku nuɔɔk kɛn cikɛ rɔɔdiɛn ben woc, ti kɛn ɛ go̱r i̱ bikɛ wä cuɔ̱ŋ. Mëë jakä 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 bikɛ jiɛɛn, ɛ jɛn go̱o̱rä bä la̱r ji̱ mɛ, kɛ ɣöö ji̱n bi ben cuɔ̱ŋ kui̱c in gɔaa. Ram mi nɛ cuɛl ala ram ɛn. Ɛ thil ti cuŋä cɛ luaŋ, yɛn. Ee, nɛy diaal luaŋ ni ɛ kapten in nhial, ba li̱em ni Yecu kui̱ kä te ram bɛ lɔ jek. Ɛ tet kun ɛ ŋäth i̱ cu mi la yɛn a kap nhial i̱ wä. Kɛ kɔ̱kiɛni a ŋa̱c i̱ tet kɛ mɛ niɛn piny ɛ kän nhial mɛnɛ mi la wi̱i̱ ɣa̱a̱y ci na ŋɔ̱ŋ kɛ ɣa̱a̱y rɛ lɛn i̱ Yecu lɛ jek ɣa̱a̱y. Ram mɛnɛ cɔal ala ram mɛ. Yecu lɛ jek ɣa̱a̱y. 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 Malɛ. Malɛ. Ci ɣa̱a̱y kɔn ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ma ram pa yɛ romdɛ ɣa̱a̱y. Lɛn i̱ lɛ jiɔ̱ŋ i̱ Yecu tun i̱ cuŋä. Pi̱jin. Tet kun i̱ cuŋä. Ay la bä pi̱jin. Haleluya. Haleluya. Yecu Kritho cɛ wä jɔkɛ ji̱ la yeth thiaŋ. Yecu cɛ ji̱ duel Kuɔth mi ca lɛ la Laodicea. Kä nyi cio̱kä jɔk bä jɛn da̱rä. Cɛ kɛ jɔk. Okay, gat wec, go̱rɛ bap. Ni go̱rɛ bap, ha? Haleluya. Cɛ kɛ jɔk yɛn ji̱ Laodicea. Na duel kä duaŋ a si̱i̱t. Mi tëëkɛ ram mi liŋ jɔwdä.